का हो, ऐसे बैठी रहबू? ऑपरेशन कराई ले हउ? अरे, तोहरे जैसे बहुत मेहरारू ऑपरेशन करावत हैं। बस एक दरे बैठ गई हउ, कौनो काम धंधा करे के बा कि नाहीं करे बा तोहें? का कहा चाहत बोलू जिन, डॉक्टर तोहें मना किहे हैं, ऐसे बोल देहु। एके बिना जवाब सवाल करे बिन बोली फट से आवत है कि कैसे जवाब सवाल फट से कइ लेइ। एको मिनट बोली बंद ना रहत है। दूसरे सभई आ जाई भैया, आरी बगल पड़ोसन ना, भत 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 बतियाई। और जब हम कहब कि रज के माई, ऐसे करी, डॉक्टर हरके हन, जिन बोला, त जवन हउए, त डॉक्टर हरके हन। त हम तो कहत रहे, "चल तू खेतवा निराइन आवा।" बैठे बैठे मजा आवत है। ऑपरेशन कराई ले हउ, काम न करे के पड़े। चल के खेती बारी में करा, करा, आलू खनइ के बा, ऑपरेशन कराई बैठ गया। तोहे कौनो काम न धंधा, दिन भर सोवा, खा। अब अच्छा मजा रहत ह ना हो बूढ़ा? हे बूढ़ा, मजा रहत ह ना? बना बनान पावत हउ, खात हउ, और ओकरे बाद जवन हउ अछवानी पिसुआ ऊपर से पावत हउ। हम तो जानत रहे कि मेहरारू के भये पे मिलत है, लेकिन तोहरे त ऑपरेशन कराए मिलत है। कहतू हमहू चलित ऑपरेशन कराई, त हमहू के मिलत खाइ बिने। अब का करे बेचारउ, अब डॉक्टर हरके बा, बोली नाहीं पावत ही ना, अंदरवै सब एनकर, अब अंदरवै तरमसात होइहीं, जवाब सवाल नाहीं कइ पावत है। अब चल के हम घास छोली खेते में, तू खटिया ताना सोवा। अब जा, अच्छा सोवा जा, इत बहुत सुनाई देहे तोहें। वैसे ऑपरेशन कराए हो, कुछ कहइ होइक नाहीं चाहत रहा, इज्जत करइक चाहत रहा। मने मन बदबदात हउ, तोहार मोहना बतावत बाटे। जा, जा तू सोवा। अब हम जात ही गोरू घास छोले, घास छोल के आइब, खाना बनाइ देब, दइ देब, खाइ लू, जाउ सोइ जाउ, जा। जा, जा सोवा तान के। सोवइ जात हैं। गजब, एके सुनाई दइ रहे, सब उठ के जात हैं सोवइ। खटिया पर जाइ तानि लेइहीं, सोइहीं आराम से फैला मार के। जा सोवा, हमहू चलतइ घास छोले ना, चलतइ। सोवइ फैला मार के, काम धंधा करे के बा, छोली घास, अब जवन हउवइ। अरे बतावा, अब हम नई नबेली मेहरारू रहे, के कहे हमार स्वागत करे के, इज्जत करे के। बूढ़ा के, अब ऑपरेशन कराई लिहे हैं, त उन्हें केहू बोलाई लेइक चाहत रहा ना कि आवा बिटिया, आवा बहिनी, हमें बनावा खियावा। अब बतावा, हम घरे कुल कामउ करी, आइके घसियउ छोली। हाय रे जमाना, कैसन ई जमाना बा भैया! अब मनसेधू बइ हमार दहिजरा क नाती वैसे रहा ना, बियाह नाहीं किहे रहे, एहर आँख मारइ, ओहर मारइ। जब पट गए, बियाह कइ लिहन कि चला, हमरे घरे कौनो काम नाहीं करे, हम तोहे ले ले बाहरे रहबै, तोहे लेके हम चलब, घुमाइब, टहराइब, लाल किला देखाइब, तब मार डींग मारत रहन। अब जब आई गए, अब माई क सेवा करा। कबहूँ लाल किला के मोह के कहे, मछली शहर क मोहनइ नाहीं देखे। कबहूँ परदेस नाहीं लिया जातेन हमें। और अपना त अपना खाइ लेहेन, निकल गयन। और अबहीं अउबो करिहीं, कहो, माई जौन कहे रे कमवा करू, माई के लप से, माई के उनके रचिस बोल दे ना, त चाहे त ओका गोली दाग दें। लेकिन अब हम कम थोड़ी रहा, लेकिन जाए द, जब बूढ़ पुरनिया हीं ना, ओकर सेवा करत ही, नाहीं तकलीफ बा। लेकिन अगर ऐसे कहें कि हम सबके पूरे परिवार के बैठाई खियाई, ठेंग खियाइब, ई खुरपिये से ना ओकर ओठवइ मोहना काट ले। पहिले घास छोल ली, बताई। वैसे बुढ़िया बेचारी हमार बहुत नीक रही, हरदम जब ठीक रहत रही ना, कबो हमें घास छोले नाहीं आवे के पड़त रहा। अब नाहीं ठीक है भाई, छोल लेत है, छोट थोड़ न होइ जाबै। वैसे केहू खेते कियारी देखत ना, चाहे झोंटा खोल के छोली, चाहे जैसे छोली, जल्दी जल्दी छोली। ई पड़ोसन क आलू है का? खन ले, लेकिन जाइ द्या, अबहीं आ जाई, हम पूरा गांव भर बदनाम हो जाई। पूजवा चोट्टिन हो, आलू चोरावत है, धनिया लहसुन चोरावत है। अब हम कुछ चोट्टिनई छोड़ देहे, हम चोट्टिनई छोड़ दे। ओ दिन मनसेधू मारे रहन ना, काउ बताई बहिनी, तोसे, सबसे काउ बताई, ओ दिन ना हमें यही कुन्हवा कुन्हवा ऐसे हमरे मोहना पे मारे रहन। कहइ चोरी करबे, चोरी करबे। हो जौन फलाने बो बूढ़ा हैं, जौन ऑपरेशन कराइन, हमरे बूढ़ा हैं ना, ऑपरेशन कराइन ना, जाइ के हम कुल बताइन। कहइ भैया हो, उ घरी उहे चोरावत रही, चोट्टिन हवै ऐसे। और आइन हमरे कोहनिया कोहनिया मोहना मारेन। जब जानत हई भाई, चोरी करब त लात खाबे, ऐसी अच्छा का करे, जान के अनजान बने, हम चोराइब बोराइब ना। आई हम सुधर गए कि अच्छी मेहरारू है, सुधर गए। अब कौनो काम ई थोड़ू करित ह, हम घास छोलब, काम करब। और लेकिन उनके अब जितना भी आज पहिले झूठ बोला हैं ना, उनके हम बनाइब, हम लिआइ घूमे जरूर जाब, लाल किला देखे बिना रहि ना जाए हमसे। लेकिन इतना बड़ा बोरा लइके आई, भरे कैसे? लेकिन केहू देखत त नाहीं न, गौ गौ उपार के भर लेई, केहू जानी न पाए। अरे होवा थोड़ से धरा बा हरियर, चली उहई भर लेई, लेके चलब, बूढ़ा से कह देब कि छोले। होवा थोड़ से धरा बा, चली भर लेई। का करब, थोड़ से ले लेबै, गइया दूध दे, पी जाए। अछवानी पिसुआ। ई पड़ोसन धरे होइहीं अपने भैंसी खियावे बिना, लेकिन का देखत हइन, भर के लेके चली, हम अपने डाल देब, गाय खाए हमार। अब ऑपरेशन भवा, पिसुआ सुआ देइके पड़े ना, ई भर लेई। इतना है, भर के लेके चली। पड़ोसन के चार भैंसो नहीं रखे हैं, लेकिन अबहीं पूछे, बताइब थोड़ो न, हम लेके आई, कह देब हमरो गाजर बोब हमरे खेते में से। चला, बूढ़ा बैठी हैं, इतना देखी खुश हो जइहीं, हमार पतोहिया इतना घास लेके। चला, इतना होई गवा बाटे, अब लइके चलत है घरे। अरे मोरी माई रे, बोझा उठावे में बहुत भारी पड़त है। बप्पा की हो रे! कबहू घास कोयर नाहीं किए रहे, लेकिन आज हमें घास छोले पड़ गए।